Sɛ́dómɔgbɛ sín agbasa. Hwɛtɛ́ Hunhunsa, nyǐkɔ ce nɛ́. Mi kúdó mɛkpíkpɔ́n bó kúdó tóɖómɛ kpódó yɛ̌yi kpó, bɔ égbé ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó wěma atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́ e ɖo ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɖaxó lɛ́ɛ sín wěma lɛ́ɛ mɛ ɔ́ jí. Ée un ko ɖɔ mɔ̌ din ɔ́, mi ná wó mɔ ɖɔ lé wěma Daniɛ́li tɔn ɔ́ xó ɖɔ wɛ un ɖe. Ɖi ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ ɖě lɛ́ɛ bǐ xwíí sín wěma lɛ́ɛ ɖɔhun ɔ́, mɛ e sín nyǐkɔ wɛ ɖo wěma ɔ́ jí ɔ́, mɛ ɔ́ jɛ́n wɛ wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn. Ényí mǐ sɔ́ Daniɛ́li sín wěma ta 12gɔ́ ɔ́, xíxá mɛ tɔn 4gɔ́ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé Daniɛ́li wɛ wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɖó é ɖɔ wɛnsagun ɔ́ ɖiɖɔ n'i wɛ ɖɔ: Daniɛ́li, hɛn nǔ élɔ́ lɛ́ɛ ayixa mɛ. Bɔ nú mǐ tlɛ zé wěma ɔ́ sín ta 12gɔ́ afɔɖiɖe tɔn nukɔntɔn ɔ́, mǐ ná mɔ kpowun ɖɔ lé Daniɛ́li ɖɔ lé: É ɖɔ nú mì ɖɔ, wɛnsagun ɔ́ ɖɔ nú mì ɖɔ. É xlɛ́ ɖɔ lé mɛ e ɖo nǔ ɔ́ wlán wɛ ɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖo mɛ e wa nǔɖé ɖo nǔ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ mɛ. Mǐ sɔ́ wěma ɔ́ sín ta 7 xíxá mɛ 2gɔ́ ɔ́ ɖésú ɔ́, mǐ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖésú ɖo fínɛ́. Hǔn, ényí xokpɔ́n ɖěbǔ ɖ'é mɛ bónú è nǎ ɖɔ lé, mɛ̌ ka wlán wěma élɔ́, Daniɛ́li jɛ́n ka wlán a jí ɔ́, è sixú ɖɔ mɔ̌ ǎ. É wɛ wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn. Mɛ̌ ka nyí Daniɛ́li tawun? Axɔ́sú ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Nebukodonozɔ́ɔ. Nya énɛ́ ɔ́, lě e nyǐkɔ tɔn ylɔ́ylɔ́ vɛ́ wǔ gbɔn é ɔ́, mɔ̌ jɛ́n gbɛ hɛn gbɔn é nɛ́. Bɔ é nyí Babilɔ́nu sín axɔ́sú. Lě e è nɔ wá jɛ to nu gǎnnugǎnnu gbɔn é ɔ́, mɔ̌ wɛ é fɔ́n ahwan, lobo wá jɛ Jeluzalɛ́mu sín axɔ́súɖuto ɔ́ nu gǎnnugǎnnu énɛ́. Lobo bɛ́ mɛɖé lɛ́ɛ sɔ́ yi kannumɔnɔgbénu. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jijɔ wɛ ɖo é kpo xwe nǔ ɔ́ tɔn atɔ́ɔ́n mɔ̌ bɔ è nǎ ji Jezu. Nǔ énɛ́ ka ko ɖó ná jɔ, ɖó mi flín ganjí ɔ́, ɖo Xabakúku sín wěma ɔ́ mɛ ɔ́, xó ɖé ɖo fínɛ́ bɔ mɛ bǐ nɔ ɖɔ ɖɔ lé, nǔɖɔɖ'ayǐ ɖé wɛ nyí bɔ hwe ɔ́ nu ɔ́, é ko ɖo te. Ényí ɖɔ é kpo ɖo é ma ko jɛ ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, nɔte kpɔ́n ɛ, é ná wá jijɛ mɛ jɛ́n wɛ. Bɔ mɛ gěgé nɔ ɖíɖá xógbe mɔ̌hunkɔtɔn, lo nɔ sɔ́ xú nú yěɖée kpawun bó ɖɔ lé: Mawu ɖɔ nyɛ ná jɛ dɔkun, é ná wá jijɛ mɛ jɛ́n wɛ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Éeǒ, un ɖɔ mɛ ní jɛ ya, jɛ hɛ̌n ǎ mɛ. Éeǒ, ényí dɔkun ɔ́ jɛ́n wɛ ɔ́, nú a wa dɔkun nú ɔ́, dɔkun ná tɔ́n nú we. A ka wa dɔkun nú bónú dɔkun ma tlɛ tɔ́n nú we ǎ ɔ́, bǒ e wa nú nya ɖé ɖo alitínkpo mɛ ɔ́ wɛ, é ma tlɛ ɖi bǒ ǎ, é ná ɖi súnnu wa nǔ. A ma tlɛ jɛ dɔkun ǎ ɔ́, a ka ná nɔ xovɛ́ klókló ǎ. Amɔ̌, xógbe énɛ́ e Xabakúku ɖɔ é ɔ́, alǒ e è ɖɔ nú Xabakúku ɔ́, é nyí ɖagbe jí wɛ è ɖɔ dó ǎ. Nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé: Mawu ná dɔn tó nú Jeluzalɛ́mu dandan, bɔ Babilɔ́nu wɛ ka ná wá, hǔn hwe ɔ́ nu wɛ su din ɖíe. Bɔ aglǔza ná yi ɖɔ nú gbɔ̌ ɔ́ ɖɔ lé xwé tɔn gbe kwíji, lé ní za ɖ'é jí. Mi ma mɔ ǎ cé? Ényí ɖɔ è ɖo hwɛ hu dó Mawu wɛ ɔ́, nǔ e nɔ wá jɛ gǔdo tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é má nyí yě kɛ́ɖɛ́ nɛ́ ǎ cé? Hǔn nǔ e jɔ bɔ Daniɛ́li yi tɔ́n ɖo kannumɔnɔgbénu ɖo Babilɔ́nu ɔ́, é nɛ́. Ée nya énɛ́ ka wá lobo wá kplɔ́ Jeluzalɛ́mu ɔ́, étɛ́ wɛ é ka lɛ́ wa? Ayǐsúmɔnɔzɔn e yǎ bó nɔ yi tɔ mɛ nɛ́; é nɔ dɔn katló gotlo lɛ́ɛ dandan, bɔ égbé tɔn din ɔ́, é nyí katló gotlo wɛ é dɔn kɛ́ɖɛ́ ǎ mɛ. È bɛ́ nǔ e è nɔ dó sɛn Mawu ná ɖo Mawu sín xɔ mɛ lɛ́ɛ gěgé, lobo bɛ́ yi to tɔn mɛ Babilɔ́nu. Mawu ɔ́ lɔ ɔ́, ényí ɖɔ é ɖo gbɔ, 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 gbɔ ɖɔ wɛ bónú a ma gbɔ ǎ ɔ́, nǔ e nɔ wá jlɛ́ ɔ́, è kpɔ́n lɔ ɔ́, é nɔ hwɛ́n sɛn. Mi flín sí, mi flín Jelemíya fí hǔn, é nɛ́. Ɖaxwi e mɛ wɛ é zɔ́n bó yi dɔ̌n é nɛ́. Bɔ mɛ̌ tɛ́ ka nyí Daniɛ́li ɔ́ tawun? Hwenu e Nebukadnezaa kplá Jeluzalɛ́mu sín togun ɔ́ sɔ́ yi kannumɔnɔgbénu ɔ́, é wá ná gbe bó ɖɔ lé è ní cyán ɖo kannumɔnɔ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è ní mɔ dɔ̌nkpɛvú e nyɔ́ ɖɛkpɛ, bɔ taglomɛ ɖo así nú yě; yě ɖó nǔnywɛ́ kpódó sɛ́núnywɛ́; yě ɖó nǔnywɛ́ zinzin ɔ́, è ní cyán ɖě, bónú è xo dó kpá mɛ ɖi lě e è nɔ xo mɛ dó hun kpá mɛ é ɖɔhun é, bónú yě ní bló xwe 3 ɖo dɔ̌n. Xwe 3 énɛ́ gúdo ɔ́, è nǎ kplɔ́n gbe yětɔn bɔ é ná bí zǐn ɖo nu yětɔn, bɔ è nǎ sɔ́ yě sɔ́ wa nǔ ná ɖo tó mɛ. Ɖó ényí kannumɔ ɔ́, è nǎ ná nǔɖuɖu bɔ é ná ɖu kpowun, ma nɔ fínɛ́ kpowun ǎ, é ná wa nǔɖé dandan. Ɖěe è nɔ wa gbɔn ɖo Fɔn tomɛ ɔ́, mɔ̌ wɛ. Ényí ɖɔ Hwɛtɛ́hu wɛ a nɔ nyí ɖ'ayǐ hwɛ̌ cóbónú vodún wá ɖu ta towe bónú a ma nyí Avɔsɛ́ ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, é ná bo nyí Avɔsɛ́ gamú ɖé ɔ́, amɔ̌ bó nyí dandan. Énɛ́ wú wɛ zɔ́n bɔ Daniɛ́li, Ananíya, Mishaɛ́li kpódó Azalía kpó ɔ́, ée è xo yě dó xɔ é ɔ́, nyǐkɔ yětɔn ɖíe ɔ́. Daniɛ́li nɔ nyí Bɛlishazaa; Ananíya ɔ́, éyɛ́ nɔ nyí Shadláki; Mikaɛ́li ɔ́, éyɛ́ nɔ nyí Mecáki; bɔ Azalía ɔ́, éyɛ́ nɔ nyí Abɛ́dnego. Nyǐkɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ jɛ́n nyí vodún nyǐkɔ bɔ è sun yě. Hǔn hun wɛ, hunxɔ wɛ è xo yě dó tawun wɛ mǐ ná gbɔ ɖɔ kpo. Ée sin kɔn dó go wú ma ko nɔ yi goxo mɛ ǎ é ɔ́, nya énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖɔ lé é kpɛ. Émí kún ná zé nǔɖuɖu e axɔ́sú ɔ́ ɖɔ yě ní ɖu ɔ́, émí kún ná ɖu nǔɖuɖu énɛ́ ɔ́, ɖó nǔɖuɖu énɛ́ ɔ́, é ná kɔn mǎsin ɔ́ kɔn nyi sinsɛn émítɔn kpódó mǐmɛ́ émítɔn kpanta Mawu émítɔn kpó. Nya ce, nya ce, fí ɖěbǔ ɖě a ɖe ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ lě Mawu ɔ́ ɖo fínɛ́ mɛ, bó ɖo émí kpɔ́n wɛ, bó ɖo jíjɔ́ émí wɛ. Bɔ ényí ɖɔ a sixú jɛ hun dó jǐ tɔn ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ka ná kpé nukún dó wǔtu towe. Azǎn 10 wɛ yě ɖɔ è ní ná émí; azǎn 10 ɔ́ kpé ɔ́, ée wǒ mɛ. È mɔ yě ɔ́, è kpɔ́n, bɔ è ɖɔ é nyɔ́, hǔn mi ná gbɔ mǎ mitɔn ɖu wɛ kpo. Mǎ wɛ yě ɖu nú xwe 3 e ɔ́, nǔ e wá jɛ fínɛ́ ɔ́ nɛ́. Yě nyɔ́ nǔ i azɔn 10 hú gǎn nǔnywɛ́tɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ xwí, bɔ axɔ́sú ɔ́ sɔ́ yě dó tɛn ɖagbe mɛ. Jezu ylɔ́ Daniɛ́li ɔ́ ɖɔ ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́; có ɔ́, é ka nyí ɖɔɖ'ayǐɖɔtɔ́ sín azɔ̌ wɛ é wa tlɔlɔ ɖi Jelemíi lɛ́ɛ ɖɔhun. Hwetɛ́nu wɛ è ka wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn? É ɖo xwe 535 mɔ̌ kpó wɛ bɔ è nǎ ji Jezu wɛ wěma énɛ́ ɔ́, é nyí wlánwlán. Jeluzalɛ́mu sín toxo ɔ́, énɛ́ wɛ è wá dó yi kannumɔgbénu din nɛ́. È ka ko lin é kpo xwe 122 é wɛ è ko dɔn axɔ́súɖuto totaligbé tɔn ɔ́, e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Izlayɛ́li bɔ tohunnukún tɔn nɔ nyí Samalíi ɔ́, sɔ́ yi kannumɔgbénu. Hǔn, axɔ́súɖuto e nyí Mawu tɔn ɔ́, yě sɔ́ ɖo te din ǎ nɛ́. Wěma Daniɛ́li tɔn ɔ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé: Gbɛ ɔ́ ɖo mɔ̌ cí wɛ kpowun wɛ. Mawu ɔ́, é kpo ɖo Mawu nyí wɛ tɛgbɛ, bɔ é wɛ nyí mɛ e ɖó hlɔ̌nhlɔ́n hú gǎn nǔ bǐ ɖo ayǐkúngban jí é, bɔ nǔ e kɔn gbɛ́ nyí nǔ bó lɛ́ bó vɛ́ sín ɖɔ lé émí ɖu ɖo jǐ tɔn égbé wɛ sín ɔ́, éyɛ́ hɛn ɔ́, éyɛ́ ɖɔ cí te gbe ɖokpó lo ná hɛn yě bǐ xwí gbada hwenu e é jló e. Hǔn Mawu ɔ́ wɛ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n, bó hɛn ɔ́, é ná sɔ́ nǔ ɖokpó ɖokpó dó tɛn tɔn mɛ hwenu e é jló e. Bɔ xóta tɛ́ ka nyí xóta tají e ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́? Mawu ɔ́, Mawu wɛ é nyí, bó nyí Mawu hlɔ̌nhlɔ́nnɔ, Mawu acɛ hú acɛnɔ, bɔ mɛ e sí te égbé bó ɖɔ lé émí nyí ɖuɖéjítɔ́ ɖo Mawu jí ɔ́, aji xa é ɖe kpowun, ɖó Mawu ɔ́ cí te hweɖěbǔnu ɔ́, é hɛn ɔ́ é ná lɛ́ vɔ́ nǔ e ko gblé lɛ́ɛ bǐ xwí vɔ́ to. Ɖɔ é ná xlɛ́ gbɛ ɔ́ bǐ ɖɔ lé, Mawu nyí Mawu hlɔ̌nhlɔ́nnɔ, bɔ è hɛn nǔ gblé dó wǔtu tɔn ɔ́, é nɔ kpɔ́n ɖɔ lé, è nyí vǐ émítɔn wútu ǎ, é nɔ dɔn tó nú mɛ, bónú è ma lɛ́ kɔ sín hwɛ mɛtɔn lɛ́ɛ gúdo ǎ ɔ́, nǔ e nɔ wa é nɛ́. Lo ɔ́, mǐ bǐ nyí gbɛtɔ́ví nǔgbó, amɔ̌ yalinu yalinu wɛ mǐ ɖe. A vɛdó ɖɔ mɔ̌ wɛ sín, bó tɔ́ dó Mawu ví wú bɔ nɔ hwɛ nyɛ syɛ́n ɔ́, hwetɔnu wá su ɔ́, a nǎ sɔ́ ta towe bɔ é ná kpowun wɛ, ɖó Mawu ví ɔ́ ná ko tlɛ hu hwɛ ɔ́. Oo, awǐ wɛ jɛ ajo bɔ tɔn wá hwɛ gbé, mǐ wá wan hwɛ ǎ, ajo hwɛ wɛ mǐ wá. Mɛ e ɖo hwɛ tɔn ná ɖɔ wɛ ɔ́, Mawu wɛ, é nyí hwi wɛ ǎ. Hǔn a bɛ́ hwiɖée sɔ́ ahɔnnu towe gblɛ́gblɛ́ bo wá ylɔ́n ɖ'é mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, a ka ná mɔ bó ɖɔ kpɔ́n, ɖó aglǔza e ja ahɔnnu ná dó dě sín mɛ kpé bó yi sɔ́ ahɔnnu tɔn sɔ́ dó dě sin zozo mɛ ɔ́, yi kan nǔ byɔ́ ɛ ɖɔ nɛ̌ é nɔ nyí gbɔn a jí. Nǔ e nyí nǔ e nǔnywɛ́ kpowun ɔ́ wɛ ɖɔ Mawu ɔ́, é ɖó acɛ, bɔ nǔ ɖě é ɖésúnɔ ɔ́, é yí gbe, bɔ é gblé dó vǐ tɔn lɛ́ɛ wú ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ bló ɖó bǐ. Bɔ ényí ɖɔ mi xa Mawuxówéma ɔ́ ganjí ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ lé, ée yě lɛ́ kɔ sín kannumɔgbénu énɛ́ ɔ́, yě lɛ́ vɔ́ wá vɔ́ nǔ lɛ́ɛ bǐ bó vɔ́ bló. Mɛ̌tɛ́ lɛ́ɛ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́ mɛ? Daniɛ́li nyí mɛ ɖokpó ɖo yě mɛ, é wɛ nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí ɖaxó bǐ ɔ́. Ɖó é bló nǔ ɖé lɛ́ɛ bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è zɛ xwi dó glɔ̌ tɔn ɔ́, é ná nyɔ́. Ɖo wěma ɔ́ sín ta tɔn wegɔ́ ɔ́ mɛ fínɛ́ ɔ́, è ɖɔ nú axɔ́sú ɔ́ má yi kú dlɔ̌ baɖabaɖa ɖě a? Lobo nɔ fínɛ́ bó ɖɔ lé émí kpó dlɔ̌ ɔ́ ná ɖɔ wɛ ó. Ɖɔ ɔ́ wɛ émí ná ɖɔ bɔ è nǎ ba nǔ ɖě ɖɔ nú émí d'é wú wá jí. Lé ɖɔ wɛ yě mɛ e nyí amwɛkantɔ́ bó nyí nǔnywɛ́tɔ́, sɛ́nnúnywɛ́tɔ́, nǔnywɛ́tɔ́ ɖaxó kloklo to ɔ́ mɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, è nǎ ɖɔ dlɔ̌ ɔ́ nú émí, lobo lɛ́ ná tínmɛ tɔn émí. Yě ɖɔ lé nǔ énɛ́ ɔ́, è kún sixú ɖɔ ó. Daniɛ́li wá kpɔ́n fínɛ́, é ɖɔ yě ɖɔ lé, é ɖɔ nú axɔ́sú ɔ́ ɖɔ lé, axɔ́sú ma to hu mɛ hwɛ̌ ó, gbɔ bónú ná mì hwenu kpɛɖé bónú mǐ ná kpɔ́n. Bɔ nǔgbó ɔ́, éyɛ́ kpódó agbɛ́ tɔn atɔn ɖě lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě yi bó yi xo ɖɛ é ɔ́, Mawu ɔ́ ɖe dlɔ̌ ɔ́ xlɛ́ yě, lobo lɛ́ vɔ́ ɖe lě e dlɔ̌ ɔ́ sín tínmɛ ɔ́ é lɛ́ ɖe xlɛ́ yě. Fí énɛ́ ɔ́, axɔ́sú ɔ́ mɔ ɖɔ lé, Mawu Daniɛ́li tɔn ɔ́, Mawu ɖagbe wɛ. É wɛ nɔ ɖe nǔ e ɖo nǔglɔ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖe tɔ́n. Hǔn, ɖě un ɖɔ xó din ɔ́, mi ko mɔ ɖɔ lé, Ananíya kpódó Mikaɛ́li kpó Azalíya kpó lɔ ɔ́ gɔ́ ní ɖé sí, bó ɖo gbɛtɔ́ nukúnɖéjí lɛ́ɛ mɛ. Mɛ e yi tó hwan mɛ ɔ́, mǐ ma ná xlɛ́ ɛ dó gbɛtɔ́ nukúnɖéjí lɛ́ɛ mɛ ǎ cé? Nebukodonozɔ́ɔ élɔ́ ɔ́ ɖo gbɛtɔ́ nukúnɖéjí lɛ́ɛ mɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, axɔ́sú ɖěvo tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Daliwúsi, é wɛ wá ɖyɔ́ Nebukodonozɔ́ɔ élɔ́ ɔ́ ɖo gbɛtɔ́ nukúnɖéjí lɛ́ɛ mɛ cóbɔ axɔ́sú ɖé tíin bó nyí Silúsi, bó nyí Pɛ́si sín gǎn élɔ́ ɔ́ ɖo gbɛtɔ́ nukúnɖéjí lɛ́ɛ mɛ. Nɛ̌ wɛ Klísu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́ mɛ a jí ɔ́? Mǐ ná mɔ ɖɔ lé Klísu nyí ɖiɖe xlɛ́ ɖi mɛ e è ɖe ami ta ná é ɖɔhun. Ɖo wěma ɔ́ sín ta tɔn 9 xá mɛ 23 sɔ́ yi 24 gɔ́ ɔ́ mɛ dɔ̌n ɔ́, nǔ e mǐ mɔ é nɛ́, bɔ mɛ ɖe ami ta ná énɛ́ ɔ́, è ka ná wá hwɛ́n sín. Nǔ énɛ́ ɔ́, é dlɛ́n alɔ sɛ́dó aklúzu ɖě è nǎ xwe Jezu ɖo aklúzu jí gbɔn ɔ́ xó ɖɔ wɛ é ɖe nɛ́. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, è lɛ́ vɔ́ ɖe Klísu xlɛ́ ɖi vǐ gbɛtɔ́ tɔn ɔ́ ɖɔhun, bɔ ényí è ka sɔ́ wěma ɔ́ sín ta 2 gɔ́ ɔ́ din ɔ́, awǐnnya e ka flí sín dɔ̌n din bó ka wá gba axɔ́súɖuta ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ bǐ din ɔ́, nukɔntɔn e hɛn ná mɔ ɖɔ lé, Pɛ́si lɛ́ɛ sín axɔ́sú ɔ́ wɛ lo ɔ́, Jezu ka ná hán ɖo awǐnnya énɛ́ ɔ́ gúdo din a? Mɛ ce lɛ́ɛ mi, un hɛn ɔ́ nǎ ɖɔ kplɔ́n e ɖo wěma élɔ́ mɛ ɔ́, yě ɖíe. Sinkɔn dó go wú nɔ yi goxo mɛ ǎ, ényí ɖɔ è nǎ bo tlɛ sɔ́ mi sín fí bó sɔ́ mi sɔ́ yi dó fí e malɛ ma kpo tó é lɛ́ɛ ɖe bɔ è ɖɔ lé Jezu wɛ kún ná sɛn ó ɔ́, mi hɛn ɔ́, mi ná sɛn Jezu mitɔn ɖo ayixa mɛ bǐ ganjí Daniɛ́li kpódó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpó ɖɔhun. Ɖo wěma ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé è sɔ́ Daniɛ́li bó sɔ́ yi dó kinnikínní sín do mɛ ɖó Mawu ɖě sɛn wɛ é ɖe ɔ́ wútu. É hɛn ɔ́, è nǎ sɔ́ mi sɔ́ yi dó kinnikínní sín do mɛ ní Mawu ɔ́ jɛ́n jló bɔ Mawu ɔ́ jɛ́n sɛn mi ɔ́. Kinnikínní ɔ́, é ná ɖu mi ǎ. É ka nyí ɖɔ kinnikínní ɔ́ ka tlɛ ɖu mi ɔ́, mi kpódó Mawu kpó mi ná nɔ kpɔ́ káká sɔ́ yi. Nǔ e atɔngɔ́ ɔ́, Daniɛ́li sín xɔ́ntɔn atɔn lɛ́ɛ ɔ́, è ma bɛ́ yě sɔ́ dó zo mɛ ayisɔnmɔ a? Yě ɖɔ è nǐ vɔ́ zo ɔ́, è nǐ vɔ́ zo ɔ́ gbɔn, è nǐ vɔ́ nakí d'é mɛ bó ní ji azɔn tɛ́nwe gɔ́ ná, bɔ è bɛ́ yě sɔ́ d'é mɛ. É ɖɔ xɔ axɔ́sú, ényí ɖɔ lé mǐdɛɛ mǐ ná jɛ kpo nú gbǒcyɔ́ towe énɛ́ jɛ́n ɔ́, mǐ ní yi zo mɛ. Ényí ɖɔ Mawu mǐtɔn ma tlɛ hwlɛ́n mǐ sín zo ɔ́ mɛ ǎ ɔ́, ka tunwun ɖɔ lé mǐ kún ná jɛ kpo nú gbǒcyɔ́ ó. Nǔɖiɖi mɔ̌hunkɔtɔn wɛ Mawu byɔ́ mǐ, bónú mǐ ka ɖi nǔ mɔ̌ jɛ́n wɛ ɔ́, Mawu mǐtɔn ɔ́, é nɔ ɖe mǐ sín mɛ jɛ́n wɛ. É ma ka tlɛ wá ɖe mǐ sín mɛ ǎ jɛ́n nyí ɔ́, énɛ́ ɔ́, Mawu kpó mǐ kpó ɔ́, mǐ ná ɖo kpɔ́ tɛgbɛ ɖó é wɛ tunwun sɔ gúdo mǐtɔn. Hwenu e yě mɛ atɔn lɛ́ɛ byɔ́ dɔ̌n ɔ́, zo ɔ́ mɛ ɔ́, è ɖɔ lé mɛ ɛnɛgɔ́ ɖěvo wá, bó byɔ́ zo ɔ́ mɛ, bɔ axɔ́sú ɔ́ ɖi é cí ɖi Mawu sín vǐ lɛ́ɛ ɖɔhun. Mi mɔ ǎ cé? Jezu nɔ wá alɔgɔ́ nú étɔnnɔ lɛ́ɛ hwenu ɖě yě ɖo wǔvɛ́ ɖaxó mɛ ɔ́ bǐ dandan. Mɔ̌ wɛ ɔ́ nɛ́. Hǔn ma kpɔ́n dó wǔvɛ́ wú, bó gbɛ́ bó ɖɔ lé mì kún ná xwedó Jezu ó. Ma kpɔ́n dó wǔvɛ́ wú, bó ɖɔ lé nǔ e Jezu ɖɔ émí lɛ́ɛ mì kún sǐ bló ɖě ó ɔ́, ma kpɔ́n d'é wú ó. Ɖó é ɖɔ nú lɛtɛ̌nu ɖɔ é wɛ sɔ́ asɔgba ɖa ɖu. É ɖo asɔgba ɖa ɖo fínɛ́ ɖ'ayǐ káká ɔ́, kúkú gbé jɛ́n é ja. Kú kú égbé nú Jezu ɔ́, ná lɛ́ kú sɔ ǎ, bɔ ka kú égbé n'i ǎ, é jɛ sɔ ɔ́, ná lɛ́ wá kú. Ée ɖo tají ɔ́ wɛ nyí ɖɔ gbeɖé nǎ yi ɖó n'i ɖo dɔ̌n ɔ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Ɛsitɛ́li Jimɔzɔnwusa, nǎwe gaga wiwi ɔ́, é ɖɔ má dó gbe nú mi. Mɛɖaxó Mawule Ajamu kpódó mɛɖaxó Avuatɔ Emi kpó, yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ nɔ mɔ ɔ́ jí lobo xwe alɔ dó nǔ lɛ́ɛ mɛ bɔ mi dó se Hwɛtɛ́wuwusa sín gbe bónú afin ka yi.